K'o jun achi xajawel chupa ri tun, lik nib'a'laj achi. Ronoje q'ij lik kuna' si'. Echiri' xutijoj rib' che ri xajawem, lik kukajmaj, lik kuyirij rib', lik kacha' uk'u'x che. Xupon ri q'ij kexajawik, lik keki'kotik, xew ire wa jun achi ajanal si' lik kumajom ri b'is. Xel b'i k'u ri' xuna' usi', lik chaqil rupalaj umajom b'i ri paqalik re ri chwi tz'aq. Xaqak'ate't xuto pacha' b'inib'al re kawayu', na xok ta il che. Kab'inik, tek'uri' xuto jun qulaj jay xub'ij che: "¿Pa kate'k wi? ¿Sa' la k'o chawe lik katb'isonik?" "Qatzij ri kab'ij la, kinb'isonik ruma jinta nupwaq, jay kinel chupa ri xajoj tun, jay jinta nu'uq', jinta nurajil, jay ruma ri' lik k'ax chwe ma xinjikib'a' wib' che ri xajawem." "Katinto'o, na jinta kab'ij wi. Match'a't ruk' junoq che ri kawilo. Xa kato, xa kawilo. We xab'ij, kak'is ri apom, arachapom, kak'is ri akantela. Chupu' ri awach." Xu'ano sa' ri b'i'x che. Echiri' xujaq ri uwach, k'o chupa jun nimalaj tinamit, k'i ri k'ayij k'o chupa, k'o ri k'ul lik chom. Xub'ij ri achi k'o chirij kawayu': "Xatzukuj b'i ri a'uq' chom kawilo." Xuk'am loq jun uwa uk'u'x, jun ikaj, jun re uqul uq'ab', jay sa' taq sach kajawax che. Echiri' xuk'iso che utzukuxik ronoje ri uq' taq che kuchup ri uwach, te xuna'o jinta chi chupa ri tinamit. Xupon ri q'ij re ri nab'e ch'ay, jay xetzijon puwi' ri k'oj, jay ri k'ul. Wa jun achi lik chom, ri rikaj kayok'linik, kareplinik. Echiri' kitz'onoj che pa xuma' wi ri uq', rire xub'ij taj, xa kub'ij: "Xinchiq'imaj pa wi che jun achi." Na kel ta lo ri qatzij che. Ri achijab' tob' kakitz'onoj che na kub'ij taj. E ri achijab' kakaj kaketa'maj ri qatzij. Kina'ij k'u ri' jun anik kaki'an che. Kikib'ij k'u ri', kikiya' wasib'al che. Lik xejorob' che ri achi che ri utzaqik kiya'o, jay xub'ij ronoje pa pe wi ri uq'. Echiri' kaxajawik, k'o jun nimalaj tzikitun. Echiri' xu'an ri e ja, lik xa pa waram, pa yakalem xuk'am b'i. Na keta'maj ta chik pa xe'ek wi ri achi. Lik utz ri uloq'oxik usachik ki'ano.